Tadingken aku, ulang lupaken aku, malota ma pulung tendiku leturang, ateku malo tenang. Sebutken leturang, cuba sebutken seang nimu ko bangku, teddoh nimu ko bangku. Bege seangku, bege teddohku bamu, o raja ni turang. Bege seangku, bege teddohku bamu, o raja ni turang. Seangku bamu seang metetuhu, begimang teddohku teddoh metetuhu. Tah lot salahku, cuba kataken, tah lot silapku, cuba pesengetken. Ulang-ulang tulusi dalan asa kita sirang. Tah lot salahku, cuba kataken, tah lot silapku, cuba pesengetken. Ulang-ulang tulusi dalan asa kita sirang. Sebutken leturang, cuba sebutken seang nimu ko bangku, teddoh nimu ko bangku. Bege seangku, bege teddohku bamu, o raja ni turang. Bege seangku, bege teddohku bamu, o raja ni turang. Seangku bamu seang metetuhu, begimang teddohku teddoh metetuhu. Tah lot salahku, cuba kataken, tah lot silapku, cuba pesengetken. Ulang-ulang tulusi dalan asa kita sirang. Tah lot salahku, cuba kataken, tah lot silapku, cuba pesengetken. Ulang-ulang tulusi dalan asa kita sirang. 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 Kune aku. Ya, gak. Agi mo. Angkat tanganmu. Oda mungkin kuangkat. Bako duduk do. Ya. Anta kau kade na baris-baris gahen. Mungkin sini sebab tu betul idi tong magahan dan ungar kamu mende ni gahan taun gahen. Isi na membangun. Ada pula anak semua dah. Ini baik dia. Baik mau kulit ikan. Masih belah piko. Dek. Enak sesapu kade gelah. Oh, mati oda kusalah bage ken dokken kalak i okin enda kade tentang sejarah makam Kerajaan Tualang. Oh, kune kin cerita sejarahna? Sejarahna kurang mang kubetoh pastina du, mati kade nahan tanya oge mo mi masyarakat sendi mang. Oh, agi. Oh, agi pada mau kulit itu. Ah, oke. Makasih dah. Sama. Ah, bisa dulu kak. Balik deh, kukira dekat kampung inan. Tah kade aku pati kak mende dena. Tah kade. Ya, jadi bayang dong ini. Kek nandi mende da pemandangan ni. Ayo pai foto yo. Dia kan. Ya, dompet, dompet ise da? Tama dompet oge sindai i. Gek, dompet munda bu. Gek. Ya, jadi kune carana en du dompet en? Ya tah, simpan hambin mo lebe kan, kade nahan tah. Oh ya, balik, bereken. Tuhu mang du. Oke, yuk. Bunda, Bunda, Bunda. Masa kena onda mi? Enda, lot ndai kudapet dompet, maksudku kan. Jelmana oda kutandai tah. Kalak ni dia. Mati sada aku menulus kan, payah kuakap. Bisa ajak ku menulus. Bisa. Iya. Kita tanya mi kalak i tah ise jelmana, mari kita tanya. Iya. Gek, Gek, Gek. Ucak kune mo ne kita mengayak, ia pe pake kereta kalak i. Tah aku pe rumahna keterus ah mo ne nge. Sambil dua. Sambil dua. Agi duduk lagi tanah warung yo. Kadang betul kalak i. Kade bila isi dompetna, ayo kita tengen. Oh, ikut toh. Biar aku. Nah, kita tengen hambin do. Kita bagi isina. Jadi. Kau dah mau? Bagi, kita tengen timeh. Kune? Kita bagi sama. Oda pana kune nahan ni, biar mang aku. Nahan ni. Kune. Sada, sada, dua, dua, tellu, tellu. En mi kita benan. Oda adil i. Belong be. En kan dompet aku dapet ndai. Jadi bamu si citukna. Aku mau Sada. Oda, sada. Dua. Dua hambin bamu na, ini 5 ribuan ara. Tellu, en bamu 5 ribu lebihna. En bamu lebihna, enda gocak na ikhlasken en. Agi beli. Bamu giak dosana. Ya ulang mang begi. Bagi dua kita dosana. Mersada oda mang i. Setelah kupikir-pikir, oda mang dah jadi kita sebenarna begi. Enda kune pe, otang kita rasa. Ya aku pe rasaku ngene i. Iya. Jadi kune kita baen? Bukan mau kita balikken hambin mi si rasana. Jelmana ne pe oda kita dapet. Kita cari tau hambin na, kadang dapet ni. Jadi ise menimpan en? Kona. Kona mo, kona dapeten ndai. Oh, begi pe jadi mang. Bunda, idi lot jelma. Kita kisah hambin ia, kadang tandaina. Tambo? Ah, jadi. Apa? Lako mengisi agak kami. Ah, mengisi kade en? Enda, ndai lot kami dapet dompet, tah tandai Tambo en jelmana? Yah, kune nga aku menengen en. Nggo kidah i babengkek en, nggo jembuk bukna en. Tuhu mang du. Jelmana nggo oda teridah. Nggo ramben bak mata menengen, oda terbetoh, oda tertandai. Idi lot anak-anak. Mungkin kita tanya hambin dulu, kadang tandai kalak i. O Dede, lako menungkun agak kami, tandai kene en? Pana, en oda kidah jelas awena en, tak, kau tepi kangen. Oda kidah lot awena. Tuhu mang da du, sada da pe oda merawe. Nggo mi, yuk. Makasih, Duda. Uwe. Mike no pe kita kisen dulu nda. Nggo mang da bue kita tanya i jelma. Sa, kutu era manda petoh. Idi kita tanya yuk. Jadi ya. Ke, jadi mengisi ya? Ah, jadi, kade? Oh, kenal OGM. Oda kutandai en. Dikira bagian apa? Idi nah ndai kami dapet. Oda kami betoh kami sudah, ya. Lako kami balikken agak kami. Oh, ini kutandai. Aku foto kade, si bosnya petani kilas nah. Fotona. Kona, Bos. Wah, tadi kau kira. Sini aku jam dulu, Pak, deh. Aku kira aku dulu suka dari jauh ngalot. Cerita, Cik, di sana Pak Merah. Ya, jadi nanya. Jadi, kenal OGM. Ih, selo. Oda awena gato ya. Dingin pada dapat genen. Ana idi nah ndai kami dapet. Oh, iya. Ge, tolong dong tekan bang. Tekan kuning. Kali, kali. Tekan ni Ge, timbangna. Kau beli Ge. Kau tekan dong, pakai kamera. Kau beli Ge. Hei! Mana kita? Mate kita, Cek. Kona memela kona nina. Ate bale. Kade nen? Kade buat imu dapet kalak ndai? Ah. Oda ko paham begenden payah pencarin karena corona en. Siapa ya? Corona kalak pe? Apalagi ndai aku nelpon pakai cewekku habis pulsaku. Tah meket menggagap. Oda jadi begidi. Ah, balikken tah. Mai lagi tah. Aku merek pulsa menan, merek nelpon aku. Oh, orang kepeng en. Oda jadi bi, nah, kita balikken merek nah untuk nah, kona, tas kade, nah, beli bamu kata nah. Kita bagi dua min terus kune, sa. Oda jadi bagi dua kepeng kalak. Kita bagi dua min terus, ah. Ulang jadi, olah ya. Ulang ya. Balikken, balikken. Oda. Balikken, mela kita begi. Ya. Mela, mela kune. Wah. Oh, jinglang konen. Agi malah oge. En, apa sepatuken murah pulsa en, gadeken. Ya, piga dapet en. Dapet murah pulsa. 2000 mo dapet en. Wah, 2000 nina. Mahal aku tokorken. Ya, bagian mau no congko deh. Oh, belajar tu. Balikken mo di, tengok kari. Mela kita. Kari ni, nang. Terus cara sewan, kita mulai. Asa mate, Bang. Bue, ya? Bue, mora, cem tu ni bue kepeng kalak. Oda. Oda, Bang. Oda kari, aku balikken, kau pela ko mela. Aku balikken. Kamu. Bagi, Mama, ayo. Mangan lebek kita. Kau kira, Bang. Mangan, mau ko mangan. Mulai heran, kan? Mangan deh. Minum dia. Ah, enggo baikna kau ni, aku kok munan tokorken pulsa. Toh ne kau na. Nah, tohken mo ya. Enggak na aku dah mikir dah. Dia. Sokong. Oda kon ikut demak. Poya-poyaken. Ya, poya ku kalak. Sokong mo. Kita mau angkat, mau angkat. Kita. Udah, udah. Ini sebelah ni. Bagi si kutandai mah kira kan. Ini sebelah. Bunda. Kade. Ini. Yo. Kade dah. Kembali dah. Kembali ya. Kembali ya. Kade kelanen. Kan? Iya, si rasa dompet deh. Ya, dompetku ne. Dompet. Dompetmu ge, dompetmu. Dompetku ne, ya. Coba kalau dompetmu. Tuhu, mana dompetku, tuan mikir tunggu no. Ya, ini dompetku, apa ini ya? Ah, diembah. Ini mesti tuan kau ini. Ya. Kan oge si anak kade dai tu pemakaman dai. Oh, tuhu do. Kan ini tuhu menetekna dompetku dai. Jadi di dike kene dapet ge? Kami dapet dai, cuma diembah kalak. Yah, ija kau bakak penangko dai? Ah, cek. Ah, kenal tale dek ah? Kenal mengkade pe konen ge. Dompetmu en dek. Mengkade mi beli capak dompet i. Oda pulo dompet ene, en pada kegetnen. Agi we gemu en ge. Ija lah mun dek. Siti Makmur ge. Oh, mantap tu. Kau dah? Fatimah. Agi mang, mengkademu dompet i, dompet i tapi kan diembah kalak i, oda puli. Penting man tadi, cocok? Bagi pe jadi, Mang. Kau nape du? Jadi. Agi bang, kau sama balik. Oh, enak. Dah. Jangan ada. Mela ku ya. Kade ko mela, temu. Lagi dako besunde, mike besunde. Kamu ke kau orang kade. Oda. Ini cuma betul. Imbangku ngen. Ise? Imbangku mo. Imbangku. Mana mau si dompet dai, dompet? Jare. Ngong taman malikken ngong, udah deh. Aku isen. Duduk, duduk. Nggo, aku tunggu. Nggo memang pe, aku pe. Nggo, nggo. Duduk, duduk, mengkade mi. Bang Amen. Duduk, duduk. Nage, ponan pa ima, men. Anak seninaku, Bang Men. Iya, kan baru dompet. Di jetong ne, ya, kalau mana muda, ini deh. Tadi coba isikan deh. Iya. Dengan mana? Kan kata guru susu. Dengan. Mun sala kan? Buang ampora. Kade kene ya, buang ampora, kasih merasa. Enda dompetmu en ge. Oh, ini. Wah, tapi isi dalam, Bos. Dompetku tuh kau tahu aku daripada itu. Oke. Netik, no. Bang, aku belum cerita nih, pengampun nih, hilang, hilang, oda agak. Oh, lo pada kan? Oda. Udah pengenangin lo pada kan? Lagi. Lo jatuh sini, Bang. Aduh. Atau na aku mau pakai sini ge, mau balikken? Ah, ada mana Nah, kan cek, bukan kami orang mangan ya. Kami, Bos. Mana kami mangan? Kami nih. Ini bukan enak mangan, mangan di apa? Nah, ayam. Nasi apa yang ada? Apanya? Ah, tapi kan ada gitu. Nasi goreng. Nasi biasanya. Nasi biasa. Kaki pastel. Kono? Kono kade? Minum kade? Senang nate men bos lu. Iya. Dua itu sekatu. Iya. Coba deh kita lihat. Satu kali bagian dong. Tekare, mereki. Kali ada bos. Siapa nih pejari? Ah, udah mulai dekat. Ini lagi dah. Aku bangun dan ini ya. Oh, tapi yang kita jalan, ya. Bungkus nih. Ini ya, lo, kenapa itu? Kenapa ya? Iya, aku udah pernah dapat dompet utama makin. Lo beli kenapa kita? Tidak mau. Nakan. Teman gitu. Nakan belajar, ah. Cewek yang kan nakan. Cewek wanita kan? Iya, kan dia semua. Yang kau telak mana bos timbul cewek ini. Nggak ada kucing-kucing dong. Kayak pada bos. Ah, udah tuh macam-macam, mang. Oh, orang. Tapi lah dah begitu. Oh, siap bos, 24 jam. Udah deh. Gila no. Atau tokonya. Uwe, mang. Siap. Belum ganggu cewek bos kita. Tahu kau ada rusak dalam uang kau tuh. Kau sang anggun ni kamu ini. Oh, anggun itu bos. Cocok tuh, cocok. Anggun itu bos, cocok juga sih. Oh, iya. Kamu sakit. Bilang aku. Padahal dia mau deh. Masa kan juga. Isi sari, ngono kan. Konten kok ini. Aduh, kan ini. Mak, ini dari banyak ini. Bosen, Mak. Rancak mo. Bilang tiga kami, nah. Uwe, bos, uwe, kami terus bos kami. Aku biasa. Pun aja. Ngomong-ngomong, Pak Mahen, tong kuliah? Alhamdulillah, tong. Oh, iya. Di dike kuliah kene? Di Subulussalam, di STIT Hafas. Oh, jurusan kade? Manajemen. Oh. Mana cok ngene? Kemarin. Dari tadi kutengen orang sini mulai ngomong. Oda jadi cewek pertama. Tuh, kade. Tuh, memang hati-hati di tim, ya. Betul, kan? Hati kau, nah. Agi, ogen kalak dike? Aku kalak belum mati. Oh. Statusna gini, ya. Maksudna kan status tah berumah tangga begi. Oh, gini orang nengok lah, tunggu. Jadi ku yang dong, aku yang di sini nunggu si bos. Ai, ita. Kita dengar dulu. Tentu, terus pe. Kita dengan ku yang mampe. Iya, Mak. Oh, lot. Tanggung pe lo jauh nenge. Aku sih kok. Kau nama orang? Oda tanggung jawab. Kalau tengen jangan jauh nen. Gini, single, single. Iya, bagi ini kau tuh aku selama kutanda ia, aku lah menjabu. Mbue memang kau namo cewek en. Tapi sada pertama, aku nino mo kateku kene jodoh en. Oh ya, maaf bos. Ini keceplosan aku. Ini gua. Berarti kerajo ogen kade? Oh, oda bos. Cina? Igina. Agi ko be mjape. Nasa hasil aku. Ko namo, ko namo motor ko katana. Ko namo motor ko ya. Nana wa kum dong sini tahu ada bangku. Kerajo ogen, apa kerajoku? Ogen mo. Oda mungkin kona nan. Tuang no. Ko na tuang mam na suka tangko. Biasa ni kata ko babat ni ko. Oda begi bos ya, oda kin komonan. Teh kuni mengkebun ya, idah na kom babat. Babat na gaong mi. Jadi, terus kita bahas masalah pekerjaan tu. Kita kubah lah sekali. Senang tak minggu. Jadi paling, kenapa juga? Kita kalau muna kuajak muna bisa mang ya kune. Kune duge, menengen situasi mo lebe nahan. Situasi kune. Entah oda aku bisa. Oh. Tambelen ngolai kadang bos, dikisahkan pres. Wah. Mau disimpulan deng. Oh. Ulang ken joma, kate joma apa ya luar. Oda, kucing kau terdampar nih. Nah, emang tempat bisa mage mendalan ya. Ya. Oh, kata lebih bisa. Oh iya. Agi begi mo lebe duge, soalna wari pe enggo mang lako gelap, jadi kan pela po balik mang. Cepet nah. Uwe, karena enggo mang lako gelap kan, kami do boku. Oh, agi, mau juga dapat kuat juga deh. Izin mang, enggo ditraktir makan ndai, ngopi dong mangan. Biasa ni. Balik kona di sini cilokan bah ko. Kumbawa mo. Oh iya. Biasa ini kan mangku. Ko ngo, bikin mo ko. Oh, dah. Mungkin aku mau. Agi balik kami lebe duge. Oh iya, nanti kita lah. Bobor. Iduh, kujual tuan. Masa doang kau cuma so? Ah, balik mana ni? Gelap dengan kau mati. Oh, gelak kau kan. Ya. Mate tan motoh ngo. Mate dah tangkup kau ini dah. Motoh tangkup kade mang. Motoh kade kita. Ah, malah kubiar lagi. Aku tanggung jawab mu ndai. Kade ku ya kan orang hitam kade. Ah, begini nggo. Tambah bawa ikan ini. Sok ku ini tadi anu tadi. Mate dah cek. Rumah ulang ni sipas ugi bos ah. Ada yang tahu tak ada orang laus turun. Oda kau nahan. Tiga kupang. Kena kau nak menahan ini. Salah ni no. Matena, tamat jauh na ita. Selamatken dirimu wahai pemuda. Ulang ikut-ikutken nafsu narkoba. Singgo pernah mengakap kune rasana. Ulang terusken, ulang-ulang senina.